RVA Rwàng shv̀ngkà táshìnøng we vpǿ we pèmènøm chv̀ngrì shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni dìkvt jø̀mciqrì taqkèní vdè pvlacè nònggùn lúshìrv́m wàí. Filipit lèga 4 to 12 ciq kèní 13 ciq høq. Muqlàng mvpv́n dvgvp kadø wa v̄llv́m, zǿm vchē høq vdá dvgvp kadø wa v̄llv́m gø ngàí shv́ngòe. Pv̀n vrv̀m pà taq ínìgø, vgyà dvgvp gø, svréshì dvgvp gø, vchē vzùng v̄l dvgvp gø, zǿm mvluq dvgvp gø, pà yv́ng ínìgø kadø v̄l sháshì rà we vmv́nshaq gvciqrì cv̄nshì lún bǿngà. Ngà svng shaq nònggùn dèkv́m pè ang taqkèní ngàí pà gø wá dv́ngòe. 1 Pita 5 to 10 ciq kèní 11 ciq høq. Jejú í dv́ngte zí pè Kristu vdùng taq namaq svng ègonøng we, gvrayí nø namaq svng dvciq lvpat ang dvgùng mvngú lúnlv́m rvt namaq tiqhvngcè dvshànøng dv́ngí, ang vdèí ni namaq svng kømzøp dèzv́lnøng nø, døngtǿng dèzv́lnøng dv́ngí, shaq dèkv́m daqnønge. Ang nø dvciq dvpvt øplv́m vmíng laq v̄l yadø laq í daq. 2 Tesaloniya lèga 3 to 16 ciq yv́ng, mòngzø̀ng angkàngpè ang í ni karvtø̀ taq gø pv̀n vrv̀m taq namaq svng mòngzø̀ng lùng laq zí daqnøng, vkàngpè nø namaq shvngbe nvng tiqdø laq v̄l daq. Bøngv́m lèga 15 to 2 ciq yv́ng, gvray nø ngà nònggùn nvng ngàí shvtá rā pè íe. Ang nø ngà gø̀nshaq shvlutshú íá mì, ngà gvray nø yapè mv̀ng èǿnge. Ngàí ang svng shvgònlv́m íe. Ngà vpèò gvray gø í rvt ang svng ngàí shvringòe. Esaya lèga 26 to 3 ciq kèní 4 ciq høq. Nà svng wa shaqkv́m shìgǿ svng nø ang gvciq vjønshaqrì gø tø̀ngnøt døng dø mànvtshì rvtnø, kv́mgøm we nàò mòngzø̀ng lùng vdùng taq nàí rìng dø lúnòe. Dvciqciq gvray kaq shaq èkv́mshìnøng, pàwálv́m wani vkàngpè gvray nø dvciq lvpat lóngdø̀ng íe. Bøngv́m lèga 33 to 13 ciq kèní 14 ciq høq. Wervt vkvt ngàí nø nà svng nøt wv́mshì dèzv́l long we í. Kvtkèní nø ngàí nà svng shálv́m dvpvt nà tvràrì ngà svng shèngøt daq ngà wvng røtshø̀nge. Weyv́ng kèní ngàí nø nà svng wedøni nøt wv́mshì dèzv́l lún lúnge. Vsvng yv̀ng dvcì nø nà bv̀nshà ni í we svng gø dèdvmò le a lòe. Wekvt gvrayí ngà vdèni nà nvng tiqdø dø̀ng nø ngàí nà svng nv̄nshì lúm dèzv́llv́m íe a lòe. Dvni gvray mòngkà taq èlónnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̀nnøng.